Hosanna, Tsüngrem tenüng shiba arur, pa sanang, ta ayimtena chuba agizükba yimya nung, kari pei abena aliba sü abuzüka lenmang nung, katu jajaba lenmang nungji lemtsü. Ano kari asang süngojung tasen arem nungi lepzüka bena aruagi, iba katu jajatsüba lenmang nungji lemtsü ta Yisu Khrista Yirusalemi aitba mapang nung kanga dang tushia agizükba otsü asenoki Laishiba nung to angur. Yisu Khrista alima nung pa tenzükba mapang to kodang reprangdangdir, pa ministry, iba alima nung pa tenzükba mapang talangba ka, Yirusalem temeküt nung aliba yimtitem, Yirusalem telungi mitete tema nung dang pai nüburtem den pa ministry inyaka aruba asenoki angur. Aser tang ya, pa jokorla ministry tatem leni arur. Iba ya, Palm Sunday nung Yirusalem ya iba jibo jokorla pa kangkidong ya atutsüba mapang. Anungji pa ministry tatembang leni aruba nungang Yisu Khrista yagi Yirusalem jagibo aiba asenoki Laishiba nungji angutsü. Tang mapang ya, Yisu Khrista asoshi, Yirusalemi aotsüji kanga dang lendong keta liasü aji. Kechiaser, Yisuji wanted list nung keta lir. Pa tepsettsü asoshi bushir. Tanü putu nung asünungbo social media ajak nung pa noksa to prokshia litsüba ta imagine asü. Yisu Khrista ya wanted list nung, jokorla pa bushiba mapang ka liasü aji. Osang Tajung Yohan tapu 11 tekong 57 nung yamai shir. Pa aputsü asoshi, pa kong alir, kari metetra, aji sayutsüla ta putiungertem aser Pharisitemi ozüng agüja liasü. Pa ngurabangla idakjisa aputsüba order adoka toker aji jokorla. Ano Yohan tapu 10 tekong 22 nungi 40 tashi nungji kodang züngdangdir, idakji Yisuji Yihuda nunger nungi jindoka, endoka toker. Aser jindoka endokba indang idakji shia angutsü aji. Anungji Yihuda nunger Kümtettsü benjong nung pa adentsüba jibo tamakoktsü aji. Kechiba sürabangla jindoka endoka toker. Excommunicate sa toker, na? Ao rongnung maden, mesürabangla yimtsüng züngsem nung maden ta züngtokba ama pa ya züngtoka toker aliba mapang liasü. Anungji, Kümtettsü benjong nungji oa adentsü pa ki malanga aji. Metemsü. Ano Lazar tasü nungi shia arudaktsür külen, pa arishirtem, aser pai inyakba mapa tajung temai matokdaktsütsü merangba nüburtem, pai Lazar tasü nungi shia arudaktsü asünungji, ibaji sür külen nungibo pa asoshi lendongji tuluba, tuluba küma toker liasü. Anungji tang ya, Yisu tepsettsü asoshi, shibai ngutir aputsü ozüng agütsür aliba mapang ka ta asenoki angur. Noksa nunga pa to print out sür, tesem balala nung nüpdaka liasütsü amai nisa imagine asür. Aser tanü putu nung asünungbo yamaji sür lila aji. Aser tanü arogo anogo ya, Yihuda nunger Kümtettsü benjong atongtsü asoshi, anogo 5 dang anünga lir. Only 5 days left. Kümtettsü benjong amungtsüba anogo 5 dang anünga liasü. Tetezü, Yihuda nungertem benjong tongtibangtiba ka amungtsüba, Kümtettsü benjong ya kanga dang tongtibangtiba benjong aji parnok asoshi. Asenok amangertem asoshi Christmas ta asenoki teshiba amai kanga dang tongtibang parnok asoshi liasü. Aser iba tongtibang benjong ka amungtsü asoshi renemteba mapang Yihuda nungertem. Aji asenok, jokorla alima ajunga len nungi Yihuda nungertem jenti dang Yirusalemi benjong amungtsü asoshi atenshia aliba mapang ka iba mapang ya liasü. Kechiaser, iba benjong yabo Yihuda nungertem ajaki jangra meraba benjong ka. Odang tilatiba, aser kanga dang sensaktiba taküm to agia, taküm nung, Kümtettsü benjongji Yirusalem nung oagi kenbosa munga li ta, parnoki kanga dang mera aliba benjong ka, iba benjong ya liasü. Aser ano ibaji dang masü, saka iba benjong nung yabo, Kümtettsü benjong nung yabo Yihuda nunger teburtem, parnoki küm tasazüka agütsür külen, aser ano Yirusalem nungi pila oa aliba yimtitem tasazüka agütsür külen, item nung aliba teburtemjibo aruagi Yirusalem nung amungtsü ozüng agütsür külen amungba benjong ka, iba benjong ya liasü ta. Otsü nung ashiba agi, tang ya Yirusalem yimti nungji, bendang len nungi aruba Yihuda nunger pilgrims, temeshi island jajartem, parnok tezülen nungi aruba nisungtemji, lakh 3 dak tali sendena liasü ta. Iba anogo ya, iba Palm Sunday, tanü Palm Sunday anogoba nung ya parnoki züngdangba agi, lakh 3 dak Yirusalem nung aliba nüburtemji masü saka tezü nungi aruba pilgrimstem, parnok lakh 3 shi Kümtettsü benjong amungtsü asoshi, iba yimti nung ya atenshia liasü ta. Aser iba ama tensa mapang ka nung, Yihuda nunger paikaji sendena aliba tesem Yirusalemi atutsüji, Yisu Khrista asoshi, onsara dang lendong aser tetsübutsü ka iba liasü. Saka Yisu Khristai, iba ama tetsübutsü mapang ka nung, kanga dang tsüngden radena, chuba aruba yimya ka nung ajak nem metetdakja, pai Yirusalem yimti semdangba asenoki Laishiba nungji angu. Sürabangla, iba ama anogo ka, lendong ajurutsü metettsü munga, yamaji sarongsaji, kechi asoshi Yisu Khristai Yirusalemji semdang, ta kanga dang sarasadema bushidangdang, angatetba kar tanem ni asenok den lemsatepnür. Lendongba dakaji liaka, Tsüngremer sentong ataloktsü asoshi, Yisu Khristai Jerusalem semdangtsüji kanga dang nüngdaka bilem. Pa asoshibo lendong. Saka Tsüngremer sentong liasü. Anungji iba Tsüngremer sentongji ataloktsü asoshi, iba ama lendong tulu liakasa Jerusalemji semdangtsüla, ta pai mulungtetaji. Aser pa asoshi ibaji kanga dang tongtibang ta pai agizük. Yisu Khristai Jerusalem yimti semdangba nung ya kanga dang peculiar symbol kar asenoki angur. Ni itemji kar bena aruner. Mezüngbuba nung, iba anogo Yisu Khristai shinga ya memendangba katu tasen ka nung mener Jerusalem semdang ta shia angutsü. Shinga ya memendangba, tetezü untrained aji. Aser shinga ya memendangba asünungji kechi anga tongtsütsür memendak ako iba jagi ano lanur. Aser iba shinga ya memendangba katu rongtong nung Yisu Khristai sanger Jerusalem semdangba indang idakji shia angutsü. Par sobaliba nung, katu ya tanga shiruru ama, ordinary shiruru ka masü liasü. Saka parnok asoshi ibai kanga dang ajemaluba shiruru ta parnoki züngshi. Aser kanga dang tamaren, kanga dang noble animal ta parnoki iba ya züngshia liasü. Iba shiruru ya parnok asoshi teyari tajungtiba. Kechiba süra bangla, parnok indang ku ajak iba shiruru nemdo koba kusa bendoloktsüdir odang pai benloker jaja ta sü. Anungji parnok asoshi teyari tajung, meimchir ku taret ajak pai bener parnok nem anisüngzük agütsüba shiruru ka ta parnoki züngshi. Rara mapang nungbo, chubatemi kor amshia raraba asenoki angutsü. Saka ano, chubatem jagi sa, tesünep nung, yimjung nung aliba mapang aser yimjung nung jajadangbo, chubatemi ya aiben, katu rongtong nungji sa sanger jaja ta sü. Anungji, katu dakji tangazüktsü lesson kar lir. Katu dakji, tangar khuret bentsüba, kechi ku bendoloktsüdir odang arema pai bener jajaba shiruru. Anungji, tangar khuret bentsüba, aser yimjung nung jajaba, temaitsü iba katu dak ya keta liasü. Aser tanü bia, tsükchir jenti alidak yimti jagi, raraba military hero ka ama masü. Saka Yisu Khristai temeim, ajemalu aser yimjung chuba ka ama katu rongtong nungji sanger pai Jerusalemji semdang. Lenung aika chirutsü alidak tesem kati. Katu rongtong nung sanger, Jerusalem semdangbaji, yimjung, temeim, aser tesünep osang bener arutsüba liasü ta sü. Ano katu ama ajemalu atila kümer, nüburtem dang tenzüktsü. Aser meimchir temenen khuret ajak abentsü tangatetba bener Yisu Khristai Jerusalem semdangba liasü ta katu rongtong nung sanger aitba jagi asenok dang sayu. Tanabuba nung, pa amenba katu jajaba lenmang nung nüburtemi, asang süngujung tasen arem nungi lepzüka lemja, iba ma nungji jaja, pai Jerusalem yimtiji semdanga ta sür. Teti jajaba lenmang tejen tsüngnep nungji masü, ali nungji ajemshia masü. Saka asang süngujung lanu, iba tasen lepzüka lemer külen, iba lenmang nungji lemtsür külen, pa amenba katuji, tejen lenmang nungji masü saka süngujung lanu tema nungji pai mener ait. Aser iba süngujung tasen nung pa mener aruba jagi sayur. Yisu Khrista iba anepdang Jerusalemi aitbaji, inyakyim tasen, süngujung tasen nung pa jajaba ama, inyakyim tasen bener aru, semdangba temaitsü liasü ta sür. Linok nung, yimten tashi, teraksa liba liruba nüburtem rongnung, kati ka rishitepba, ozüng tesashi, aser inyakyim talenba tashi balala agi aleneter, tetsübu agi sünger mesatemi aliba tensa. Yisu Khrista Jerusalem semdangbaji tarutsü nung, yimjung yimsüsüba, kong tila tulu na kecha tetsübu makai alitsü akok. Kong tashi makar, tiar tajung malirtema tetsübu makai ayipjanga mejangtsü akoker. Kong kati ka dang temeim aser taochi sayuteter, kong tajangzük akaba yimsü telatet tajung lir. Kong nüburtemi tangatetba aser terangloba ta sünung mapa aser inyakyim dak rangloker. Aser kong kati ka den tesendaktep tasen yanglur. Ibala inyakyim tasen ka bener Yisu Khristai Jerusalem semdangba indang asang süngujung tasen lemtsüba jagi asenok dang sayur. Anungji, teraksatsüba nok onü, tarishitepba, tetsükchitepba ajakji, Yisu Khrista aruba jagi, inyakyim tasen ka kong yimjung, tesünep, aser anisüngzük lir, ibala inyakyim ka küma yanglushitsü asoshi, pai iba anogo Jerusalem semdang. Tasembuba nung, Yisu Khristai Jerusalem yimti nungji, tela kidangi tur idakji, tayokertem, talirtem, shishi lemartem ajak aridoka, tela kiji merükteta, meshiteta, kanga dang tasüitait mapa ka inyakba indang idakji shia asenoki angutsü. Jerusalem yimti ya, par mapang nung, seat of authority and power. Yimsüsüba pangdak, aser tashi ajak akadak yimti ka iba yimti ya liasü. Yimti kanga dang tongtibang. India nung Delhi ta asüba ama, mesüra bangla Nagaland nung Kohima ta asüba ama, kanga dang tongtibang yimti ka liasü. Tetezü, kanga dang tongtibang yimti aji, elitetem ajak alidak yimti Jerusalemji liasü. Anungji iba yimti nung, yimsüsürtem, putirtem, tezülurtem, Roman governor, mesüra bangla Roman sepaitem, Roman officials, oda tashi temeteter, tashi akartem ajak alidak tesem ka iba Jerusalem ya liasü. Ano, tenlaki meketa shishi lembadak, na, tenlaki tulu lungdang masü saka tenlaki meketa shishi lembadak, bazar, market tulu liasü. Aser iba shishi lembadak ayubaja, par lima rongsenren terenlok asoshi kanga dang tongtibang tesem ka iba liasü. Anungji, iba yimti ya Jerusalem ya, tashi tulu akaba nüburtem agi sünga aliba, aser tashi tulu inyakyim agi sünga aliba, aser rongsen jenti peri ya adokdak yimti ka ta asübaji asenoki angateter. Aser iba anogo, Yisu Khristai, tenla kidangi tua, parnok inyakyim aija. Aser parnok inyakyim raksaja meshitettsüba jagi, tang par existing order. Parnok teinyakdak yimsü kechi lir, inyakyim kechi lir. Ibai existing order. Tenlaki nung asang, yimsüsüba menden nung asang, nübur inyakyim balala nung koba agisa, Tsüngrem sentsü moang shidaktsür, itemji melenshitsütsü aser merüktettsütsü osang bener aruba liasü. Anungji, Yisu Khristai Jerusalem semdangba ya, tang parnok rongnung aliba tamangba, aser yimsüsüba tashi anema noktakba liasü ta asübaji asenoki angateter. Kechiaser, iba mapang, Yihuda nunger rongnung, tamang jenjang, parnok taküm liba liruba, lokti balala inyakyim nung, teraksa jenti agi sünga liasü. Yimsüsürtemi, tashi kanga olua amshiba mapang. Nüburtem, yimsüsürtemi, kanga dang nemja, kanga dang parnokji, mezüngmeshia timtemdaktsüba mapang. Yimsü lenir, yimten lenir, aser Roman sepaitem longjemer, common people tem dang, kanga dang ajemokja benshiba mapang ka liasü. Ochi mishi, alimelen tali mishiba. Ozüngi memelaba mapartem aika dang parnoki nüburtem madak inyakba. Tai maketba nüburtem ajemoktsüba aser teraksa inyakyim jenti ngua, ajema ajema melitet nung. Yisu Khristai, iba anema ola adokba ka ibai liasü ta sü. Iba anogo nung Yisu Khristai, lendong madak lendong liakasa, yamaji tongtibang nisung aliba iba tenlaki jagi tur külen tasü ta, meching ya alibajibo pai raksatsü. Anungji tanü Yisu Khristai Jerusalem semdangba nükjidong kaji, meimchir inyakyim, aser liba liro, tamajung merükba, tai inyakyim, temenentem ajak merükteta yanglutsü asoshi pa Jerusalem semdang. Tatemsa pezübuba nung, iba anogo Yisu Khristai meimchirtem asoshi tekümtet osang bener Jerusalem semdang. Lendongji liakasa, alima nüburtem dak, Tsüngremer sentongji busa atalokdaktsütsü asünung, timtem aser lendongji metet sümunga dang, Yisu Khristai, Tsüngremi mulungba nem pa taküm bendanga agütsü külen Jerusalem semdang. Tang shia aruba ama, iba mapang ya Yisu Khrista asoshi, Jerusalemi atutsüji lendong kangasa tulu aser onsara dang tetsübutsü mapang ka. Ajisaka, Yisu Khristai, tebu Tsüngrem sentong tejangja angatet nung, lendong kanga tulu, oda pa taküm samatsü tashi liakasa, alima menenburtem kümzüktsü asoshi, aser tebu Tsüngrem sentong tajungji atalokdaktsütsü asoshi, Tsüngremer sentong nem pai pa taküm bendanga agütsü. He was ready to suffer and die for us. Metet sümunga dang pai pa taküm idakji tepsettsü ta meteta dang lir. Saka Tsüngremer sentong ka lir. Aser iba Tsüngremer sentongji atalokdaktsütsü asoshi, pai pa taküm timtemtsüba, pai pa taküm bendanga agütsütsüba pai mulunga liasü. Lendong tulu liakasa, iba anogo Yisu Khristai Tsüngremer sentong nem bendanga agütsür, Jerusalem semdangbaji meimchirtem asoshi tekümtet bener arutsüba liasü. Iba anogo sülen, Tsüngremer tekümtet sentong asoshi, pa taküm timtem tenzük. Jerusalemi takok ngua aiba anogo tanü, aser tanü nungi, taonung nungi, asüng nungi, yanü nungi, pa taküm nung timtem balala ka sülen ka, ka sülen ka ta ajangshia. Anogo ishika tsüngnabo, pa kangkidong nung meta aser, tasemnü pa tasüm madak takok ngur shia aru. Temeim adianu, ibaji meimchir asoshi, Tsüngremer tekümtet sentong liasü. Temenen nungi tatok agütsüba, aser teti taküm tekümtet iba anogo Yisu Khristai asenok nem bener arutsü. Yihuda nungertem, aser Jerusalem yimti asoshi tanü iba anogo ya kanga dang tongtibang anogo ka liasü. Iba anogo Yisu Khristai, Jerusalem semdangba dakji tanü asenok asoshia tangazüktsü lesson tajung kar lir ta bilemer. Ajemalu, aser temerük shiruru katoa ama, Yisu Khrista, temeshiba taküm, ajemalua tila kümer, ne menen kuret ajak pongzüka abentsü asoshi, tanü pa ina semdanger. Tanü pa ne dang arur. Ano asang süngojung tasen, kuzüka lemtsür, idakji Yisu Khrista Jerusalemi aitba ama, Tsüngremer inyakyim tasen ka, na asoshi, ner kibong asoshi Tsüngremi mulungba Tsüngremer sentong tajung ka, asen lokti asoshi bener pai tanü asenok semdanger. Yimjung yimsüsüba, temenen inyakyim, ochi inyakyim tasen ka Yisu Khristai asenok dangi tanü bener arutsür aji. Tanglagi meshitettsüba amaji, Yisui na tajungba küma meshitettsütsü, merüktettsütsü, yanglushitsütsü, aser tajungba kümdaktsütsü asoshi, ne dangi iba tashi tanü bener arur. Ajak dak alaka, tanü Yisu Khristai, alima temenen, aser ana temenenba taküm dangi, tatok agütsüba aser teti taküm tekümtet bener na semdanger. Temeim adianu, Kibubai semdangba nungji teti tajung lir. Kibubai semdangba jangshia lira bangla, na ya jangshia lira bangla ne dang ibai na shitsü menüngdak. Kibubai semdangba nungji teti asenok asoshi tajung lir. Anungji, Kibuba tesemdangbaji asenok asoshi teti dang nüngdaker aji. Kibuba tesemdangba melira bangla, asen takümji kecha Tsüngremer asoshi tongtibang masü akok. Aser asen taküm nung temoatsü aika asenoki majangshitsü akok. Anungji Tsüngremer tesemdangbaji asenok ajak asoshi nüngdaker. Aser pa ya asenok semdangtsüji teti dang renema lir. Süra tanü na ya Khristai ne jenjang ya lua na semdangdang, aji agizüktettsüsa koma renema lir? Ne menen ku ajak pai bener oner. Ka tuyabenba khuret ama, Yisu Khrista ne khuret ajakji pai bener oner. Tsüngremer inyakyim tasen ka ne nem bener arutsüner aser iba nungji na tajungba kümdaktsüner. Ne taküm, ner kibong aser asen lokti, merükteta, melenshia, tajungba küma Yisu Khristai tanü asenok yanglutsüner. Aser ne nem teti taküm tekümtet agütsüner. Süra iba tesemdangbaji na ya koma agizüker aji? Tsüngremi ibaji asenok ajak asoshi bener tanü semdanger. Na ya koma agizüker? Ne taküm nung, ner kibong nung, ne office nung, na mapa inyakba tesem nung, Kibuba tesemdangba ka nüngdaka lira semali. Iba tesemdangbaji nüngdaka lira bangla arung. Asenoki pa tsütsü asen mulungjang lapokti. Aser asen taküm Tsüngrem nem bendanga agüja asenoki pa den longjemti. Asen menen nangzükti. Asen mulungjang lapokti. Pa tsütsü shidi. Aser pa nem bendanga agüja asenoki pa den longjemti. Tsüngrem tsütsü asen mulungjang lapoka, pa nem bendanga agüja, pa den longjemtsü asenoki mulungtetra bangla, Kibubai ne mulungjang semdangba temoatsüji nai jangja jangja ne taküm nung ngutettsü. Anungji, taküm iba Palm Sunday aser Passion Week ya, Tsüngremi asenok aika asoshi Kibubai semdangba agizüktetba mapang tajung ka südakjang ta sarasadema, iba odatsü ajanga asenok lemsateper, Tsüngremi pa o ajanga asenok moajang. Kibubai asenok kechi mapang ka nung semdangtir, pa agizüktsü asoshi asenok ajak temulungjang renemshia atatsü asoshi Tsüngrem o tarok ajanga asenok amangbabur ajak ayongzük nung asen sanüker dang kanga dang pelar. Tsüngremi ano ne taküm kibong wadang talidang moajangma. Külemi dang asenoki ano maneni ken ka tendi, Osang Tajung ken züngdangba 323, hymn number 323, Ne tenüng sentsü wangshi. Külemi noktaker iba ken tendi. Kümtetakba na külema ne temeim sang tonger, na takok sa na temeshi, ne tenüng sentsü wangshi, sentsü wangshi. Sentsü wangshi, sentsü wangshi, O Kibur. Sentsü wangshi, sentsü wangshi, sentsü wangshi, O Kibur. Tulusang kibur tesayur ne taoji tatem makang, temeshi pur kina jagi ne nüngsang kena tener. Sentsü wangshi, sentsü wangshi, sentsü wangshi, O Kibur. Sentsü wangshi, sentsü wangshi, sentsü wangshi, O Kibur. Kotak sentsü wangshi toktsür, kangki maksen ayaben, na asü talang aketsü, menen purtem nai kümzük. Sentsü wangshi, sentsü wangshi, sentsü wangshi, O Kibur. Sentsü wangshi, sentsü wangshi, sentsü wangshi, O Kibur. O arung, ozü kümtetba ne chuba yimli arung, teti tatem maka idang ne yimsüsüba liang. Sentsü wangshi, sentsü wangshi, sentsü wangshi, O Kibur. Sentsü wangshi, sentsü wangshi, sentsü wangshi, O Kibur. Sentong nung Tsüngremer temoatsü nung lenaniba aser tang asenok senshia alitsü asoshi Tsüngremer temoatsü meshia sarasademtsü Mr. Yimsü Jamir dang asüngdanger. Ni asenok ajak tenzüng nung sarasademdi. Tako sang Tsüngrem, onoki ne dang sarasademer tenzükba ama, ne temoatsü ma nung kecha meimprong mali tekülem tembang arudaktsü nung Kibuba onoki ne tenüng asanger. Yamai tulu tulu senteptsüsa nai onok nem iba maongka anema aliba moatsü asoshi onoki ne tenüng asanger. Takoma nung Kibuba osang tajung bener onok iba ki nungi pela alitsü, heta tebiyong onok senshia alidang, iba takoma nung onok Christian taküm kaka litettsüsa, tongtibangsa taruba hopta, arogo ikoba Passion Week sentong tajung anema lir, onok ajak tentettsü, Kibubai onok nem taküm tajung anema aliba moajang, aser item ajak dang tali, iba hopta ya onok kecha kibong taküm nung tashimait kechi lir, item ajak yanglushir takoma nung, taruba Deobar anogo, shia aruba tashi tulu nung yangi mena alirtem shinga ka danga taküm mesamai tekülemi arua ne tenüng sanga, takoba nung onoki na tushitsü iba taochi agüjang ma, heta tebi onok aliba dang inyadang Kibubai onok ajak moajang ni ta Yisu takoba tenüng nung tenüngsang agüja, na nungi taochi meshia sarasademer, saka Oba item ajak nai mulungba madangsang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser